On de tiopan, kwa otlalolinka, timonotstoya. Ajá. Ye. Sepa. Bueno, kitowa pues on tiopan kwa oweliw, otlalolinka. Chikawak, kitowa, de imelawak opanok on tlalolinalistli. Kwakon kitowa opostekeh on torres, kipia ome. Ajá. Se torre oyah pa ilomo tiopan, Ye. wan se torre okse lado owetsito. Ye. Bueno, kwa yopanok on tlalolinalistli, okalak gente tiopan, okinextito on tonantsin, kimamatok se cantera weyi. Ye. Ajá. Bueno, pues okitemoltilikeh te, kitowa kwa okitemoltilikeh, kitowa hasta tikitos medio, hasta o sea kwa okipetonilikeh. Petonilikeh. Ajá. Pero xopostek, wan ixtlakichi, xowets, onka firme. Aman, yon towewe kitowa san ke otlanka ikaltsin, yon towewe Lando. Ajá. Se de sakakali, kitowa yenkwik, nion xe kitlalia ichinantsin, tla kemech otlan. Kemech otlan. Iwan nochi junta, kanon tikwikaskeh tonantsin, porque desde tiopan oweliw. Ajá. Te ke tikchiwaskeh. Para kitowa okito gente, pues solo don Lando ma tiktlanilikan ikal, yewa yenkwik wan tlaweyi. Ajá, kema. Para okinotskeh, kitowa kiteilia, ba te xe tlami para chinantsin, te xe kipia. Aman solo de ke nankitoskeh ma sa ihkon, maski te xkwalwikakan. Para kitowa ompa okwikakeh. Kechika otlayeyekwanilikeh, otlayekchiwalo oksepa. Kema. Ajá. Pero de momento ompa okikawato ne techan, kan otlan kaltsintli yenkwik. Ajá. Ihkon opanok, fuerte te otlalolinka. Ye. Ihkon. Ye. Híjole, pues melah no san ihkon nikelnamiktok ken otech nolola. Ye. Yewa nolola otechilih, ihkon opasaro, ihkon opanok. Kas yewa ika, para donde existe o que se pone tío, yo pa. Yewa ika, pero nikitosneki como oxitin, ye pues oxitin. Para okinextih, yewa ika, ¿no? Yewa ika, de imelak. Ye. Yo, este, iwan ma sa okpa, iwan tikitos, ma sa okpa onextih. Ye, kema. Yon ye yopanok. Ye. Miak te. Miak te yotechkahtekeh, este, wan, to Miak gente yotech Lolas. No, yoyahkeh te. Tolola, tokokolwan, towewewan, totiowan. No san seki tla nikimelnamiki, ke aman don Juan Celedonio, don Plutarco, Kema, kema. Este, Rodrigo Chino, yewameh sa kemech, yewameh, este, sa kemech. Mota no, no sa kemech difunto, mota no, Juan de la Rosa. Ye, pero Eleodio, yewa no más sa kemech, no ke itlah mota, este. Pero aman oksekimeh, on más iksan. Más yowehka. Más iksan, más iksan. Miak yo, miak yotechkahtekeh tokokolwan, miak. Porque newa nikelnamiki no, ke aman pan fiesta, kenon nochiwaya antes, ke aman on corral de toro nikan katka pan, aman cancha. Ajá, entonces. Ye, katka pan cancha. Sí, aman no nikelnamiktok. Kema. On corral de toro, o sea, san kipiaya onkan tlapohtok. Notlaliaya onkan tijeras de kohtli, kitetekian. Sí. Y como estantes totomahkeh, ya katravesarowayan. Sí. Ya kikawayan tlapohtok. Ajá. Nahkan tlapohtoya, nikan pan calle kan Ángel Marcos, on calle nepa kan walewa para lado chan Poldo. Tlapohtoya para ne lado calle kan tecruz, tlapohtoya nikan para chan don Pánfilo Lorenzo, nahkan. Nahkan. Ompa no tlawiltilowaya, pa nodia, pues bueno, kisaya se. Ye nahkan tlapohtoya, pero kwa tlawiltilo pues kitsatsakwan te, sa sekan kikawan tlapohtok para kikalaktian toro, ya kitsakwan kwa ye tlawiltilo. Además on toros kwakon xkintlakewayan, san nikan kominanayan como kwakon. Tekipanolowaya de yunta, pues xtanto bravos, mansitos. Xnotlaxtlawaya, sí. Ka, xnotlaxtlawaya. Ni jinetes xnotlaxtlawaya. Nochimeh sa nomakowa. Solamente san de gusto, akin gustoso, yewa ontlekowa. Pero no nomakowayan ke itlah okseki pueblos, este. Ajá. Ajá, kema, ¿no? Por ejemplo, wahlayan de San Juan. Ye, no wahlayan. No akin torotlekowa. Eso. Ajá. Para kinwalita icompañeros de Ameyaltepec, no jinetes. Eso. Aman kwa fiesta San Juan, no yaweh. Kwa fiesta San Agustín Oapan, no yaweh. Pampa no ompa kateh on jinetes. Ye. Para ihkon ke nopalewian. Pero xnotlaxtlawaya. Ka, yewa xnotlaxtlawaya. No kema, ye. Kwakon xtlah tlalian cornera, este. Ka, kwakon limpio cuernos. De ke mitsaxili, melah san se ika tias. Híjole. Kwakon xtlah de nada de cuero pa itsontekon, ka, limpios. Ye, se kaxilia de ke Pero ya después, kwa nikan katka, okito gente, mejor ma kisa on corral, maka yeto pan pueblo, pampa miak kokoneh, ye kwakon miak kokoneh. De repente se kamantika kaxilis, kitewis. Mejor ma notetemo kanon yes toros. Para onochih nepa kan aman escuela. Kan aman escuela, ye nikelnamiki. Ompa katka xnikmati kech años, tla 3, tla 4 años. Aman kema de ompa pues onochih escuela, ye. Ajá, kema. Onochih escuela, okse lado onotetemo corral de toros, aman kan onka. Aman nepa yes. Aman ne ika tlatsintla. Ajá. Ompa aman ke ompa tlawiltilo te. Ajá. Pero de momento nikan okikixtikeh pampa pues ye miak gente, miak kisa. Ye, kema. Porque okitokeh maka sa ompa yes, pampa de repente temapewas, tetlakalis. Kema. Ah, pues san nikan katka te. San nikan katka. Ajá. Ihkon nekwanitia te, aman yonokawato ne tlatsintla, kan xok nekwanis porque aman okitlalikeh de cemento. De cemento. Ipan on tiempo katka puro de madera, kontekian pan campo. Pero nekwanitia te, nepa onekwanih kan aman escuela, ompa okitlalikeh. Kema, ye. Ah, pues ihkon te aman. Este, okseki ne kateh, pero bueno. Pero kwaltsin katka ka ihkon te. Kwaltsin katka te, ye, kwaltsin. Ye, ke no. Ye. Más, este, nopalewiayan iwan okseki pueblos. Ye. Ikwak pan septiembre, ¿cómo no? Octubre, kwa torito de San Lucas. De San Lucas. Notlaliaya rancho Tawalocholtipan, notlaliaya rancho para Tlalchichilo. De pan on día kwa konanayan torito, ya gente, ya música, nitotia torito, ne kan kominana. Konilo lechita, tlakwalo. Aman kema ye wala, nochi otli walitotitiw torito, hasta ihkon yeko tiopan. Wan aman pues xok hasta ihkon te, sa tikononi lechita, aman de ompa titlekowan pan carro, ye tiwala. Pan carro. De torito xok walnitotitiw. Sa kwa yoyekok. Sa kwa yoyekok hasta tiopan. Ajá.